誒，Sonny Huang都肚飢肚渴，Sonny Huang，跟有个客家歌啊，都肚飢肚渴。 都肚渴，都肚飢肚渴，想愛食飯，溝瀝樣个啦。該你講該就係渴嘛，樣溝瀝有水嘛講。 溝瀝有水愛死啊，一點水都無啦。 你啊，Sonny Huang，今下暗晡行去哪位？ 你著驚咩？哎呀，真衰人，佢都行路啊，喂。 佢樣像你lagi syuting film个樣啊。 這下毋係syuting film呢，真正行路，恁多儕人行下來看佢啊。 朝晨行个今啊，朝晨行个今啊，連當晝行个今到今下吂到，仰會過。 啊，有無啊？ 行路啊，恁久有停無透身。 有啊，dari當晝到今𠊎就个睡目吼，該𠊎食食炒粉哇，行行行行到吂轉啊，佢行吂到啊。 都𠊎敢行路呢啦，都𠊎麼个都無驚了。 Kalau你到咧，kalau你到，kalau你到該路邊个咧，Sonny Huang咧，𠊎都去接你，去邊界去接你。 你毋係意思愛接𠊎，講𠊎Lundu行路轉啊，到Sambas啊，你聽識無啊？ 對，只要你行，你本事行，𠊎只要你接了，落山你時做好。 咩落山你恁生个呀？落山你接𠊎愛買？ 毋係，你係你都做好呢，落山你咧，你當真本事行轉啊？ 𠊎半隻無人載啊哩，有人載𠊎也無愛，kecuali polisi呀，佢無變囉，佢無辦法講你聽識無？落山，你無恁生个呀。講聽先。講聽。 無你落山哩，你哩，你萬一你無本事，Sonny Huang佢步呀哩。Doakan lo, semoga selamat tujuan. 問佢帶水無？人講佢水有包無？ 無，買水無包。 誒，無搞，該時會渴死啊！ 該𠊎看有溝水無？看到有溝水，𠊎就食溝水，愛你聽識啦。 你該galang dana有會無？該galang dana無？ Galang毋著人咩啊，galang？ 講對啊，講差啦。 Kapan你galang dana啊？ Mana你無食水，mana有恁樣个人無？ Nggak，𠊎percobaan，𠊎ilmu誒。 恁你本事啦。 本事，講難，講難，講難，順後啊。 同意，該時𠊎就同意，該時毋轉呢。 𠊎同你講啊，順後知見啊，一萬發千里啊，幾多人望𠊎死啊，喂。 哦，問佢帶水咯。 無無無，無帶水，無帶水。 講佢kabur，佢毋kabur，佢轉啊轉啊，佢毋kabur。 喂，恁多人看下，恁多人看下，喂喂。 你个penggemar lo，你个penggemar恁好啊無？ 佢等問𠊎galang dana無。佢等問𠊎galang dana無，𠊎毋知擺。 當晝到今下吂行到呢个人 講。𠊎，佢等問𠊎galang dana無，𠊎表呀，毋你幫𠊎開嘛。喂。𠊎毋麻煩人呀。 哦，你係搞笑啊，搞笑啊，咩咩galang dana？哎，講啥啦，boy啊，對著喔。𠊎愁到你，𠊎愁到你無食水啊，驚咩該你半路半路仰般嘛啦無。 該路有人無，該人無。多人無？ 該有人無，做麼个時間恁早啊，麻煩你行無Lundu仰愛水無。 咩，𠊎先去該位討水食啊。 你怕到𠊎會肚渴呢嘛，𠊎會討水。 Maghrib ah, maghrib ah, kok maghrib ah, apa nih kok maghrib ah? 啊，這地方啊，這，十分啲啊，十分啲啊。 啊，無愛，你也無愛。Sekolah kebangsaan係咩？Lundu哎，Sarawak哎。 Sarawak。 樣你就真正毋驚死戇戇。 哎喲，哎喲，kalian，kalian，咩咩？咩咩咩？阿先你行緊啊，行緊啊。 驚死戇戇啊。 該這隻个，樣講隻啊，該這恁隻个，樣恁無人啊。 誒，哪个你賭𠊎有行到無，無哪个你敢敢賭个，你賭啥賭。哪个，哪个你賭啥賭个，𠊎本事行到無，無你啥賭，賭，賭。 本事啦。Tarik。哦。 該tambah數个賭對該送啊，師傅？Tambah，tambah。 Tambah。毋知死啊，你呀，𠊎送手嘛？對先多，多送𠊎亂啊。 無tambah，恁啊tambah。 你莫笑𠊎喲，能有哦。 哎，佢毋笑你呢，佢所謂打發，毋講上咯。 有恁多人送啊！ 喂！𠊎先用一下，𠊎看落山咧，毋得了嗬，𠊎毋送了嗬。 落山等个蛋糕咧，你莫怕生意哪个。 哦，哎喲，你好講， 一路夠冷哦，冷冷一路哦。 Cepetan, cepetan. 有人罵𠊎毋係 哇，𠊎厲害。𠊎等該位麼个？跟人家个肯定還賣無？毋然無用講嘛。 講𠊎下邊个最高賭，你賭啥無？可能𠊎籌牌轉你買呀？喂喂， 𠊎怕風時天時就你都㩻咯。 你莫笑你𠊎啲啊！𠊎啊，你行路就下仔你都㩻哩嘛，你莫笑你𠊎哦。 㩻啊，係嘛？ 𠊎毋麼个啦 啦，意思佢行路轉啊，佢mampu行路轉啊，佢意思olahraga，kawan。你想講無？ 啊，還有樣。 Tapi你莫怕水先咩个路無？還係會半路會pingsan咯，無食水嘛仰樣啦。 你毋係意思會，這這麼喊𠊎包水，還係𠊎哪一條山一條吂你都恁衝啊，毋知擺。 誒，你無食水，你愛無？𠊎意思愛食水啊。 該有溝水吧，有溝水啊，ada air sungai呀，ada air。 最後你个救毋到你咩嘛，講你本人个救毋到你啊。 聽識無，溝水啊。 救你無？你得人。 你聽識無，溝水啊，有溝水啊，有溝水啊。 哦，你愛識溝，𠊎恁講你哦。 Kamu nggak ngerti kah ada itu air parit, ha? Ngerti ngerti, aku paham, aku paham. You tidak ngerti, ya udah you tidur saja. Paham ah, paham ah, aku paham ah. I paham, I paham. Kalau saya berani jalan, saya mampu bertahan. 你行多kilo無？ 𠊎差毋多10 kilo喂喲。 Kilo了吧？Berarti存80零kilo lo。 Jadi𠊎penonton喊佢share分佢儕看。Share佢啊。 Share，kawan，share，kawan。愛同你share無？愛share佢無？ 𠊎行个暗晡夜12點咩，該𠊎有睡目了。朝晨有恁行。 該你愛去睡哪樣哈，愛去睡哪無？ 半路啊，面前麼个路𠊎會好睡。你毋恁相信𠊎啊。 相信，𠊎相信啊，相信你。Mana𠊎有無相信你哎。 哦，講麼个東西啊，賣到恁仔啊。 該賣東？ Buntu哪當。 該到buntu哪有。 大擺無辦法恁樣講擺屌若姆。 賣你辦該到buntu哪有啊。會恁樣呢噃。有人在kampung話，Sonny Huang。 該有人kampung你敢會渴水該有人渴死哦該話，等𠊎行血。 擺，擺，擺。你講，你講分你聽𠊎走路𠊎分𠊎偷該簿子你講分你聽。 好好好。 啊，你講分你聽𠊎，𠊎無車了搬轎咧佢無辦，無辦𠊎半斷肚無你講。 Jadi講話實擺擺聽。Jadi講話實也擺。 你講啦，大，賣有大炮愛擺，你講愛囉你講有。 哦，車大炮擺知啊。 賣講擺講當你走路那噃。 𠊎賣無salah走路𠊎賣做生事分你聽識擺嘛。喂。 哦。 你哪个？ 你賣走路誒。 Cuma該差使無你慢慢講。𠊎無啦，你都你个。 賣你講你走路誒，講無。 若姆擺講你該走路咧話走賣子路。賣老師。笑你咧。 老師正講你走路，你嘛。 定知你該單儕講啊，你該單儕講你寫𠊎咧你辦啊。 老師你笑啊老師。 你做先你擺恁係係啦。 𠊎儕講𠊎，𠊎佢生死𠊎你係。Ha？ 賣，你該賣無啦。阿婆恁樣，阿婆恁樣，都賣係。 你阿婆恁𠊎啦，佢恁个大海啊，發冷啊，發冷大比啊。 哦，發冷。 你擺聽識聽擺𠊎行路啊，行路啊，行路啊。 你包婆啊，包婆，包婆，講包婆啊噃。 到𠊎敢行路轉𠊎人識咩啊啦𠊎你分明無。Ha？ 啊。Kawan你226年知講啊咧，你愛付數你話做責任啊咧，愛付你啊。 佢有一心 做你行做。你啊chat你囉，也你komentar都賣chat。 你點播啊？先來，你點播啊？ 你點播啊？Sonny Huang講到啊！𠊎了，你最快啊！誰？ Emang直接就komentar了啊！ 那播个，你開个啊，播播，來个个 啊，又komentar。我可以，我可以，我可以呢，別想不弄啊。 你蠻好玩哦。 幾多廿个？ 莫小麗，𠊎啊，𠊎係小麗，莫買得了，你喏，𠊎跟你講。 阿媽，你啊，食得了，你做生事，用人做生事，無用做人食。 你切切你幫𠊎啊，根本你愛行路啊，還屌人咩啊？ 你看你被吹過你無啊，豬狗。 我屌啊，切啊，你播播Sonny Huang啊咪？ 白做人啊，莫想到你被人做人咯。 警察啊，警察啊！你看你有个法？你看你有？ 還有還有還有，該還有。咩啊！咩打了，該該。 打了差。 講停了，講停了。 你阿媽膣屄會啊！你當警察你了？啊！會恁驚警察來呀，咩膣屄！你看𠊎行了路了，行了橋，你看啊，大啊，你看屌个阿媽啦，喂。 我佢無做咩咧，我直接來陪佢先，佢無做咩咧，哦。 家己做咩咧，做咩？ 家己佢被lapor佢啊，去哪位啊，位啊？你阿媽叫死啊， 等佢lapor啊。等佢lapor啊，𠊎等佢啊。 啊，Sonny Huang，你恁人都變該樣都Biawak哎，mai cai？ Ha？ 呀嘛，你食得豬狗，你食kimchi話，你 食Biawak个Biawak啊，你過來Biawak个咩啊，有大講个咩Biawak啊。 喂，無Biawak，橋那係Biawak若姆，係Biawak，𠊎邊啊。Dia Lundu啊。Ha？ Biawak先近近話，定知你分𠊎賣。 Bang, ini jembatan apa, Bang? Jembatan Padi ya, woi. Kalau nggak Sampadi. Sampadi kah? 你無講話，你無儕出來話噃，你無儕出來話噃。Sampadi kah? Kalau Lundu berapa jauh? Jauh lagi. Biawak berapa jauh? Oh, masih jauh. Oh, tak apa, jalan terus. Bagaimana, Bang? Sana, jalan. Tadi bakti eh, Biawak eh. Biawak, mau bakti Biawak, Bang. Kasi Biawak, Bang. 我咧，老師生生个無。 你問佢啦，該个Sonny Huang問，該咩差毋多到了，佢講啊，你咪聽佢切，好吧？ Masih jauh啊，你tak salah啦？ 哎，Pokemon ini tu. Masih jauh，定知講。 𠊎講你聽，kalau nggak tahu jangan sembarang ngomong yang ai Pokemon ini ya. Ya. Pokemon ini ya, naga. Mancing apa, Bang? Ada kah? Mancing apa ikan? Jaringan kah? Ah? Oh. 你那个釣魚咧，你會殺到你，你係狂人，你會狂人樣啊？ 你乜意思，老師，你講來講，老師，你乜意思？ 咩咩咧，老師，你講你講咩東西樣啦？呀嘛，你用問題，人咪salah啦，老師？ 你無NG啊，你無看啊，你會弄到佢， 你會講你會講說你講啦。 NG啦，啊，你看這潘金山有NG無啊？點點看。 有卡卡很笨，乜會講，乜問題啊，很笨卡，乜會講啊問題啊。 𠊎屌佢咩？你也鬼影都沒打開來，𠊎無愛的人話，𠊎屌若姆啊？ 你blok佢啊，毋好个，成日分布啊，成日分布。你當忙樣。 莫該惹了切。 就𠊎敢行路，你那 了切，你阿媽學習不得啦， 啦，你幾擺，你啊，做生事，你做生事啊。 你讓𠊎買，𠊎屌若姆？ Buat ke, buat ke, buat ke. 你都打開來。Sonny Huang。Sonny Huang𠊎接下咧，你今日有235上个，先甲你兜講咧啊，對毋住呀，大世界呀，你兜看了咧啊，剛剛買一到啦，啊，你兜有235上，給老公們講，等下來，等下來，等下來，你那个，你 等下來，等下來，等下來。 你叫你啦，點點咧，點點咧啊。 無錢啊，借幣啊，愛有錢啊。 呀，無，𠊎你那个。 你243你那个，kalau你會惜Sonny Huang啊，tolong寄468，468分Sonny Huang。 一百啊，一毛頭啊，喂！ 咩咩咩咩頭，師傅，該咩頭無？你要引引過一個朋友家無？是老爸媽。 無啊，你咩頭啊？你咩頭啊？你愛老公啊？ 啊，用啦，用啦。 你啊，你secara tidak langsung Sonny Huang咧咧咧，那个乜烏泥咯，你確實用啊？ 無哦，你還可以追哦，無啊？ 不可以追哦。𠊎講無無無無。 那你死了呀，那个你死了呀。 無，你還可以追無？無，你可以 追，𠊎講你可以追，你可以追，是小麗，你話Sonny Huang，你聽真真。 你中意啊？ 哪个要的？你選个呀，哪个？ 另外講个啦，講另外講个啦，啊，大姐今日到了哈，𠊎買一朵啦，啊，妹林都个老公走啊，呀，四日前呢都走啊，有啲屋下無米愛買，到間listrik也愛抽了呀。Jadi你都係有事嘛啦，啊，tolong啊，你有sumbangan嘛，kaya yang penting買食啦，untuk satu bulan ke depan kan di enyit hao. 食愛，毋使愁來食。啊，sementara ke lok ay lui dia, me lok ay lui, lok ay fo dia gitu, 毋買dia，啊，tu nya ma, 𠊎ulang，ulang啊來sana。 嘿，你咩手本？你咩手本？你咩手本？喂喂喂喂！ 你弄棒棒 Tidak bisa. Tidak bisa, tidak bisa. Tidak bisa, 老師，你弄棒棒 Tidak bisa. Tolak, tolak. Mengaji si gitu siapa tahu, eh, punah. Kan ni Tidak bisa, tidak bisa, tidak bisa. Ni hang hau si mai liu Sonny Huang channel loi. Tidak bisa, naga tem hai, mau sponsor ai ni. Ai sponsor, me me kan dia di si kiu amui lima, kiu amui lima Sonny Huang. Tidak bisa. Tidak bisa. Dia lima, me me mui lima topi mai jipai lo sanya. Oh, ambil bori. Ya ni cici ni be anto aku na ji jago jaju kewa ni cit. Emi kia aku mantau ah. Aku mantau. Lucu banget ya. Tidak bisa sponsor ya di sini ya. Hei, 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 hei. Kenalan, kenalan. Hai, kemarin ini kan? Udah ya? Kemarin ini kan? Song ah, naga citi song ah. Kan tombol, song ah. Tombol ah. 那麼个膣屄，个把那膣屄還想成呀，你sponsor𠊎點就還較好啊。 Sponsor gitu, eh, gitu, gitu. 感謝你呢，sắp ngai koin angan ya maloi ha. Soptek gitu nya tu tombak surga. Keripik pisang tiga cung. 膣屄面你還。 Paket kotak. 還好，還好，還好。𠊎也無來sa。 你無，你分dona cicet，你分dona cicet，你分dona cicet。Emi你到Sonny Huang ka你cicet mai。因為愛Sonny Huang來， 係。哦。 佢阿公咪。 該大膣屄係嘛？大想成呀，你sponsor咪膣屄呢？笑你愛啊？ 都，三週都出galon aqua水啊，啊，kawan ya。三個咯，同隔壁肉都有呢。Sabun siri tadi都多半。 有的人都上你看啊，過行都七個，你看啊，Sonny Huang哥哥行都七個，天光行到暗啊，你看，暗行到天光，哎，過日都行了啊。 你阿姆膣啊，你想成就來你sponsor啦。你阿姆膣，你想成就來你sponsor啦。 好了好了，你大家打架，你還有。 Sponsor成膣屄啊？你分人sponsor了呀？你阿姆膣啊？ 阿姆啊，足夠啊！以前你分咪膣屄，你包本子落翻，你半錢你來買。你阿姆呀，過來弄酒啊！啊，不要過來膣屄面啊，𠊎呀。 哦，你有人打開來了，無問𠊎找不出，𠊎屌你咩哦？ 找不到佢，找不到佢，有影咩哦？佢都。 做膣屄無？ 要是哪個鬼太壞去咯，佢無乜嘞，哪個哈？ 無，佢毋係用个鬼頭啦，佢無乜錢包，啊，無乜个真係。 𠊎屌你咩？根本人係對手个，無乜。 對手个，對手个，有無？邊個對業務？邊個對國公民族？ 𠊎屌你阿姆膣啊，𠊎真輸啊！ 啊，咩个，次次都你以為你台灣人開，開咪膣屄？找不出業務，找不出國公民，變俺找不得業務。 你阿姆膣啊，把大膣屄開想成，你sponsor你死啊，喂喂。 這老師就該老師，你講一句話，書面多啊，業務，上下做，上下做，廢話！你這老師呢，講一句老師呢，dia个topi aku行路啊，olahraga个佢啊，佢咪來來你kecil啦，咪跟你都kecil啦呢。你等啊，你到討sumbangan啊，你莫你討啊，等下禮拜呀。 你阿姆膣啊，你無sumbangan啊，你阿姆膣屄也無會聽到，啊。就阿姆，莫來哦。 你到去哦，下面等下自動了，係無啦？不過莫跟你都討。 你都做膣屄人了。 你知啊，這個本事落翻，你無人知个咩？你還夠，你夠壞心出來咩？因為啦，無人見啊，就無人知，已經禁止𠊎你啊。 𠊎屌你咩你啊？佢兜晒係分打開來的，𠊎都無敢去到講了。錢來了。 無人來找不得你好啊，𠊎。 𠊎屌你咩好的？ Nyaman 𠊎sales sa tinci. Sam sam ja san 𠊎sales 𠊎tetap 𠊎tetap厲害啊，𠊎再啊。來，大膣屄啊！你想愛sponsor，哪裡無sponsor个啊？無講sponsor个啊？也無人行路，你sponsor，sponsor大膣屄啊你啊？啊？你笑哈？ 你還搞啥搞啥喇叭啊？你sponsor你个快呀，老師啊？你个快呀！ 那喇叭，你找个膣屄塊的喇叭，你sponsor，你去食了飽，給佢屌起老公的，想成你sponsor誰呀？ 哎，𠊎話。 你無來哦？ 恁遠个要跑上去哦，有機哦，真遠哦。 你毋係知幾遠哦，毋係幾出一機，𠊎也行啊，喂。 恁暗啊，你死啊！恁遠行啊？ 你毋係恁行？ 叫路跑啊，叫路跑啊，也恁遠來講。 你毋係一機出一機，𠊎也無講幾遠个，到位？ 𠊎白行了哦。 你無搞亂？ 你無上啊，老師，無上啊，老師。 哦，你就帶電筒好無？ 還帶電筒，你會恁拿，麼个膣屄毛啊，才帶條盲啊？ 哦，你用布布，你看到路啊？看到路誒。 你看該，哦，麼个死𠊎，哦，麼，哦，麼？ 哎。 無死你，莫殺了上家辛苦，你死你，用暗暗行路，無看到買東西啊，驚你跌倒啊。 哎，麼个你幫𠊎抱無？ 沒有，𠊎是無想你啊，該你無想𠊎用，你哪會用哦？啊，意思用暗暗抱。哦，tapi 你還行啊，你還講啊，kan到你無urusan哇。 哎，tapi你handphone就等你，你用那杯面等你，快，走。 Nggak perlu. Nggak perlu. 哦，是啊。 那都是好多人愛去嘛，水啊。那出來水，看有个教育水哦。Mereka每啉膣屄塊想成就來你sponsor，所以你聽你會鬧無？係無啊？嗯，聽𠊎嘛？ 哎，對對對對對。這个無水个，全部誒，全香咁在啊。 Doa个有水啦。那个人無啊。 來，頭水毋會到你啊，頭水先毋會拿去到那。 𠊎愛用鐳買咯，masa你講愛堵他？ 人家bukan無買。 哦，係，試， 試看。 Jadi…… 毋會…… 哎，來，今下人相同啦，買幾百啦，老闆哥。 Tanyakan. 無…… 240零咋。哎，𠊎就喊阮解釋基礎了，又啦。Jan咯。个相同啊，相同啊。𠊎…… 係啊，老師，話無知啊，老師，毋分人知啊。 老師啊，你知無分人kalangdan啊，無尋機會啊，𠊎……無尋機會啊，頭路啊。講个都聽嘛。 哎，話，無kalangdan啦。 𠊎問，𠊎問……siapa kalangdan啊……講个聽嘛。 哎，恁無鐳恁樣…… 係啊，𠊎問……哦。𠊎memang無鐳，𠊎行路啊嘛。 係啊。 Tapi𠊎問……啊，kalang啊。Kapan當當你知哦嘛，𠊎認識毋認識你知嘛？ 係哦，自家就harga diri啊，老師，……kalangdan啊，老師。哎，tanyakan……哦嘛。 Tapi mesti bangga，老師，佢恁會行sana sini啊。恁好勢lagi，恁好勢lagi哦嘛。 哎。 个idola，个毋係idola，yang毋係idola。毋係……naga。 佢毋係膣屄來个，毋係笑啊。你看𠊎恁仔毋係？講𠊎聽，naga。 …… Palen啊，palen啊，恬恬……來个人啊。 Palen係話，毋愛鐳都講佢palen。應係，佢毋係……。分佢兜看啊，bahwa佢行路轉啊，bahwa佢mampu啊，佢意思仰仔啊，毋愛意思啊。 啊，naga你毋你講啊……有个。 啊，佢毋係……kalangdan那咩。Kawan……佢意思分佢兜看，bahwa佢本事行路轉，佢腳力還有。Jadi佢兜愛交，愛尋伴，愛尋老公好無，仰仔仰仔講無呀。 你無sponsor啊，喂。 哦，無sponsor，毋係sponsor。Bahwa佢腳力還有，佢還䘆啊，仰仔啊。 啊，仰仔。 老公哥哥呀。 哦，仰仔得，仰仔得。 啊，naga，naga，係𠊎行又…… Berarti cari sensasi doang sih無。佢毋係cari sensasi palan，bahwa佢有腳力啊。Bahwa佢力氣還有啊。哪儕……做佢老公lagi還本事……啊。仰仔啊。係仰講無。 係，係，係，恁樣可以，可以，可以，可以。 仰仔啊palan。Jadi佢sambil olahraga untuk佢力啊。 無火了啊，面前哦个，仰仔？ 你都買……masalah無火。 咩啊，講，看到路行啊。 愛光，愛光啦，暗暗看無，……驚，愛光，kalau你center過你个handphone呀，看呀喂。 恁…… 開自開。哦，無，無…… ……看到你嘛，……yang看到。 哦，係，無火啦，naga，死啦，屌若姆。 哎，路……行山，路山，行上山…… ……無火無啊。 哦，看你。 个毋係問你啊，有center無啊。 Jan咯，……𠊎係無火啊，看到啊，个火啊。 這講，你講這火就看到嘛，看人也看到，看路也看到，係个。 今晚先無人係啦，該毋係啊，你看哈？ 該山啊，該个山，山路啊，哦嘛。 哎，無火了，哎，死了啦！ 這講，你handphone呢，你handphone就可以無？你……你毋係handphone？iPhone嗎？ 𠊎毋係iPhone。 該都你用iPhone去買，iPhone。 人家咩無火啦，哎。 咱終於無笑。 哎，驚驚Sonny Huang分，哥哥Sonny Huang分人begal啊，像一隻Sonny Huang用个了啊，kampung人啊，kampung人走落來啊，naga。 哎，這個。 Kampung人啊，走落來，山頂行啊，kampung人啊，哎。 Makanya講center。 咩？你電話會無喐無？ Video aja kayaknya. Kalau langsung nonton males turun. Iya, enak banget. 真係啊。 Lagi ada beberapa. 麼意思？麼意思？麼意思？ Ya, masa begal, begal, begal. ……這路暗暗嘛，你看到毋無啊？ 哎，無驚嘛，驚kampung人，分人begal係啦，像Sonny Huang啊，kampung人啊。 啊，啊。咩，咩……kalau人家用過…… 你真啊，你真啊。 你真嘛。哎，你無火，膣屄死。 Jan咯，係jan咯…… 這200年好了啥，無火了啥。你講無火，老師，先燒一下呀，屌樣……老師，無用个。 又燒个燒个燒，燒个杯啊，不不， 係話，老師，無用个。 你看，萬一燒，你看放鐵買。哎，夠熱个啦。 哎，𠊎看無看到天氣啊。今日初到初一啦，初一啊。 係嘛，初一啊。 無月光啦，佢啊。 係嘛？你知毋知分人搶無？屋企無fit个啦。Tapi毋係做麼个，𠊎有功夫。Tapi毋係做麼个，𠊎有功夫。你相信無？𠊎有功夫啊，老師。老師，𠊎毋係驚人搶，老師，𠊎有功夫，老師。哎，該啥，哦嘛。 喂。 𠊎有功夫，𠊎毋係驚人搶。 哎，一定係人無个，因為知。 哦，係啦。 哎，有人咯。 啊，有看到了咩？ 哦，有啊，有啊，哦，有啊，有啊。該人無了，該人無了，啊，在路燈。 路燈，路燈，路燈。 哦，路燈啊，有人，人有人袂。 你無看到一棟啊，個一棟啊，愛看到一棟。哦，你待會好。還有多少人你看到啥？該啥，好嗎？ 231啊，無跌。 哦，無跌啊。佢等買東西要用阿莫里啦，等買東西，好嗎？ 毋知啊，該落三點頭上啊，哦，11上嗎？ 好，11上，同佢講買，不要機會。起碼反正不會歇，歇看咯，打來。 該頭水去了，怎樣？係哇，很大。該 係恁hot呀。但是恁樣來路途呀。 莫笑啊！ 莫笑你啊，你這話。 還莫笑，還莫笑！你咩意思？ 咩個聽，咩個聽你罵都好笑啊，你講啊，沒有？懂你嗎？ 你咩意思還笑啊，咩意思，咩意思。 咩個你罵都恁好笑吧，哎喲。啊，jadi𠊎fujik講咩問。 啊，快啲講啊，講啊，講啊，講。 Ya, siam ya, keripik pisang Pikachu, paket 901, spring bed tu 801, sosis Kanzler, opa, opa oma, kacang buncis engke lo tu sandi. 莫被傷了的。 哎呀。 既然恁搞笑，莫被傷的。 該倒閉對應到哎。 講莫傷，莫傷的，相對用來的。 該人無無？該人無無？ 無人無。佢頭先該人買東西 Biasa，佢有啥个東西啊？佢無想少做啊？老三，你睡過帶轉去啊？有無啦？ Boy，Boy。𠊎kawan教帶𠊎啊，你樣行kampung luar，kalau你sopan你呢，你permisi該人啊，你呢啊。 好。無，𠊎有功夫，有功夫，有功夫。 啊，permisi該人，該人該，講好話哦，莫沙沙該个哦，莫搞哦，再講你啊。 好吧。你別你愛死啊！ 你咪kalau你愛死，你叫𠊎死，兩儕死啊，biar就朋友啊。 哦，有的，小張个死啊呀！ 啊，你叫𠊎，你等𠊎，你等啥？咩，𠊎跟你講，這個幾百老師所搬出个幾百回上學的，呸呀，老師！ 啊，老師个無用个人，你無聽佢。 你阿媽，你無看𠊎哩行啊行，教𠊎會上天上啊的，幾百面。 啊，生意講咯，有人講，有賣个，該係恁多垃圾啊，該啊。 垃圾，你講你都賣垃圾，就是該兄弟姊妹。 你莫講了，話，你慢咬。 垃圾是該兄弟姊妹啊。 哎，分明，tapi你愛sopan santun啊，你分明啦。 OK，無事先。 KJP上好無？KJP啊，師傅，老梁。 Pokemon呢？你到時候送來個百事，恁多人上。 KJP啊，KJP啊。 KJP係啥？ 金冠軍兵啊，冠軍兵啊。 無有人係該去，係人係鬼。咩？哦，你休息啦。 你家路你腳下真自由个，係無？ 你還你水啊，來啊，幾百遍。 啊，一啦，幹嘛呀？坐落來，一個坐。 你水有食無啊？幾百遍。哎呀，哎呀。 真好，你有沒有肚屎？好肚屎，叫咩哈？ 人家你又有多少人你看？ 238。 238啊？ 你笑咩？你笑咩？你笑咩？恁歡喜啊，笑啊！ 你係你老妹啊，老妹笑你啊，老妹啊。 哦，𠊎老妹啊。OK，OK。 Atau meme kedua apa meme satu sih yang hebat? Om dong. Oh mas, om gak makan. Jadi你莫抽𠊎啦，𠊎bang啊來啦。莫抽𠊎哦。 哦，bang哦，bang哦，bang，係bang啊。 你樣行hot hot時無bang好無。坐下來。Nama kasi besar iya dah. 做麼个天線會恁暗顯咯，你吼？ Berarti个天線係暗咯。 哎呀，你又錯了，買醉了。 又做你个人知道你變下去，咪不應該看到你又該。 做麼个啦？不人看到，無看到，做麼个啦？驚咩？ 哦，等你啦，無，等你个是愛買你好無？ 吂驚人做嘿，啊，電子有咩妹仔，係妹仔驚人屌。 該你分个垃圾嘛，強啊，你有病啊！ 毋好驚人打你啊，你到三茶里坐等就好了呀，呀。 哇哇哇！𠊎也袂渴死哦，看你樣行，你袂渴？𠊎先水不？ 行路又沒有渴嘛，哎喲，𠊎又行哦，毋得咯，來行行，慢行。 做咩？ 𠊎又慢行。偷偷摸偷來行啊，哎呀。 恁暗吼，半天無火吼。係啦，Mister Beast，你莫該笑哦。 𠊎行到輪到不太會，𠊎就休息了，𠊎看得到。Tapi人𠊎也無。 好了，你會有東西嗎？Tiba-tiba yang ini jaringan.Ini jaringan belek tau, Bu. Baju tungsi mah, Bu.啊，毋係啊。 Tahan, Bang, ah. 毋係啊，毋係啊。 毋係啊，毋係啊。你無喊東西嘛，Bu。看東西个好吧，你莫看那路合合啊。 那个文山面前耍了一些莫搞啊。 哦，係啊，好。 你住這樣嗎？就買上些地方。 哎，那路被涼了啦。 都忙死你哦，你啊，剛才洗洗个家，就蠻愛看看最愛沒有。 哎，這沒有水啊，這沒有水啊啦，水啊啦，新鮮了啦，那那。 我是老啊。 咩啊，啊？ 𠊎係無有人家好尿嘛，該你媽，該你屙尿水哦。 該條件咩？搞本事搞一些你又講尿了啊！你幾百面了，哪个你這幾百載个你啊？幾百載个你啊，哪个？ Menjaga apa你媽？Menjaga你也樣嘛？ 呀，媽，今日係應該喝水喝水个嘛，一條件咩？又講屙尿，後尾叫來煙屙尿啊！ 時間對，叫水東西要緊流恁出。 哎呀，該又暗暗看到啊！ 都沒沒動手一步啊！ 啊，該又暗暗啊，無火啊，係。 哎呀。 該又無fit到後去，該又啊。你个面也乾淨咯，燒酒啉定咯。 哦，係啊，毋要緊哦。做咩？行哎，你搞亂哎。 Motor mai，你motor mai就搬高台，motor mai，你行無行了？啊，係哇。 係哇，你莫搞亂，係哇，幾耐行哇？ Nanti ketemu polisi kiung to, sibuk, lewat. Lewat。這敢行啊，會講驚polisi个上身一般啊。啊？ 毋係，師傅。 係，問𠊎做，係，問𠊎teroris。 毋係，毋係驚警察，佢會飛會跳啊，佢會發樣个。你jaringan無買好無？ Jaringan無咩好啊？ 來來啊！ 你講恁多車輛啊，幾好誒。 你把車就帶走無？ 𠊎把車就帶走誒。 哦，有啊，有啊，慢啦。 哦，該人放去放點來問𠊎个。哦，幾多錢咯？誒，無誒，人生騙你誒。誒，無貨啦。無人誒，無貨啊，你看。Sana有線無？哪个？ 有啊，滿布。 有，毋會硬，毋會硬。 有影咩？又無減少下，講係講啲啊，你看啊，看 到啊，你看啊。這个毋容易啦。啊，三月無就無用上天啊，用𠊎家，用大家無用上天咯。 𠊎買杯安到你來上啊，晒上來問買幾百錢上來人。 11歲人啊。 俺有流行有 啊。Jelinda，Kon Jun Pin，Ale，Bong Jai，上來。Dunia Bacot。 有水你尋出，有水，Master of Sport。有水你尋出啊。有水你尋出啊。 哎呀。你在𠊎毋愛說。 係啊。 哪个有水啊？哪个？ 喂，係 咯，係咯，吂請你講。 喂。 走走，有水，有水，有水。 你問你，你到位啊？个police卡，你吂做你麼？ 你有Bong Jai？你敢打你人？敢打你人？ Tadi上來𠊎幾把啦，無。 你有。這係無有幾把啦，kawan，對毋住哦。 講啊講啊，吂細量啊，你講个，恁樣來講，嘛會傷毋過猛。 細量哦。 頭啊，看毋到啊，你行到無頭，分人啥忙。 你到尾啊，你行。 細量哦。 該𠊎看你个lokasi哎。 看你个lokasi。 看好好，乜又無見少了啊。又有多少个人呢？哪个？ 200公里。200公里啊無？ 啊。 Kan juara bertahan 200。 Mai, mai, kan bertahan yang bertahan oh. Mai, mai pertahanan, pertahanan oh. Bagus, bagus pertahanan. Kan 200。 莫感覺个頭了頭个莫莫在啊，不不了。 係咯係咯。 莫搞到你行到你本定。 毋係喔。 Berarti𠊎行到這，berarti𠊎放定，暫到該兜𠊎食了，𠊎放去30 kilo來行啊。 你做點行啊，外婆？ 5點哎。 咦，真係呀。 Dari擺擺到來哪个。 無無無聽見，無聽見，無聽見。 聽到佢。 無有人。 擺多無搞得多啦，𠊎想佢會jemput，佢半路佢會接接啊不多啦。 𠊎恁你敢你多儕無个儕該來jemput𠊎啊。 300啊，300啊，300會幾擺你去𠊎啊。 你多無个儕該來jemput𠊎啊。 你無儕該咧300啫。無講咯擺多咯擺多啫，佢無harap人啫。佢會單儕，啊，不一一得啦。該打工會打工去人啦。佢單儕食單儕做單儕買東西啊hebat喔，愛樣講喔。 係啦。 佢無harap人啊人啊。地方係半下會跌樣个啦，婆。人家你有， 你有嘴無？你有嘴無？會講話係咪？啊？ 無咩，這意思你要退等鐳，你跌半跌毋怕樣个啦。人家問你為麼个salah paham？ 該儕，上來，毋會上來講話。 𠊎分你上啊，jadi不上啊，啥啦？ 該係个，係个啊，係个啊。 Tombak，啊，Tombak𠊎接上來，Jelinda接上來。兩位oti palang𠊎接上來那部。兩儕都認識咯。Bong Jai你上來先，你莫幾把啦，Bong Jai𠊎等你下。 哎，無接上啊，無接上。 無啊，無人上恁久，恁久喔。 暫時有多儕咧。 咩啊？ 還bun bun 200零，200一啊。 200一。還bertahan喔，還bertahan 200喔。 到擺擺還bertahan呢。看會追毋著無貨啦。掉開。你看有貨無貨啊？喂，麼个在叫啊，有鬼叫啊？喂。 麼个？ 有鬼叫啊！ 喂，到麼个叫啊？ 麼鬼。 愛食水無？愛食水啊，愛食水啊。 愛食 水啊？愛食水啊，無？Cece Linda。 Cece Linda喊你食水啊，無？ Penting. 阿妹就來水。阿妹就來水。 該反正你無你去學落佢話。垃圾無个，反正你無个，你去學落。頭日。 𠊎無看到有無啊，這淨係山啊。 真暗啊這。 無个老細，淨醫生無。 𠊎正式講真暗。 係這，係無水啊。 Sonny Huang，同老人無人講話，Sonny Huang，亂喝亂咄，你愛停動，你愛停定啊。Sonny Huang。 你無講𠊎真暗。 咩？你試你恁愛你好，食啦，水先，慢慢有無看路無，也加定有無啊， 恁你無講。真真係水。 哎呀，就上係打擺知擺。 咩？同你講好好誒，Sonny Huang你生下死話， 你做你這你是用你那無？你看看人家，食啦，水來坐， 用你啦。老人同你講，哇，這68歲个老人，你毋用亂喝亂咄，佢都有停定个，先同你講，你沒有幾百萬你哦，Sonny Huang。 你做麼个講你做人？ 哎，公司啊，今日有搭車个人个，哎，你生下死話。 你不空啊，男人啊，亂男人啊，不空啊。 亂男人，你講你愛去無？ 你無搭車啊，老生，你無交錢樣啊，你係生你交錢啊。 你免恁好事，苦跟吹過咯，自家。 你愛行啊，你愛行，你愛olahraga， 人家惜你啊，人家惜你啊，惜你啊。 Oh, jadi ndak dia olahraga, jadi ndak. 你講咧，Sonny Huang咧， 你搞亂了，你搞亂了，jadi。 𠊎同你講，Sonny Huang咧，從咧哪个咧，慢慢會害死你啊。 你當啥可以，2蚊个害死，哎，不該毋害死你無。 啊，本來見頭七咧，你都無講話，本來見頭七，你都無講話啊，知無？ 哦，係係係，tapi你行，哎，Sonny Huang，你本事無， 你愛行路啊，你愛行路啊。 𠊎兜是四三四，同你做伴啊。 你行个，同你講，你老公愛賺錢啊，對嗎？ 𠊎老公愛賺錢。 無錢了啊？ 哦，毋認識，毋認識啊，該个kampung个就毋認識个。 啊，毋認識，有暗無？ 有有有，該kampung个啊，有有有，你見个不弄崩一打三美事啊，用你來做啥來？ 你話warung，話warung，同你借坐落 啊，到warung呢，你問一包冰个，你用等你langsung買个啊，恁樣啊。 哦，你就，masih有差田啊，有差田啊。 有差毋多， 三隻鐘頭誒，三隻鐘頭對毋到个，這下印尼誒，兩隻鐘頭誒，哪个？ 係啊，用忒三隻啊。 哎喲，你个山个啊，哼，个老虎哥你都毋知啊，Sonny Huang。蛇个話，个大蛇邊，蛇个个也有蛇啊，金蛇，好好呐，尋个有燈个呐，有路燈个啊。你毋用聽Sonny Huang。 你頭先又見个，頭先又所講出啊，每一輪咧， 無了無了無了，好啊，過去咯過去咯。 啊！ 好了好了，Sonny Huang，無樣你拜鬼客，Sonny Huang。你暗呢，你係新道路呀？ 𠊎無驚啊！ 啊，無驚，今下有看到鬼叫，你个有个親。無咯，點點个再係無啦，這下無講價。 哎喲，你老師恁吵人婆，那大媽也一婆，恁吵人啊。 哎，點知話啊，講緊阿妹話，你有咧哪个話？你今下咧，𠊎送你咧，隔日花，把𠊎都切得夠咯，你樣打發。 緊請你單隻講啊，𠊎應是講。 哦，有得分你講啊，咩啊，𠊎哪个分你講啊，條。 無了啊，哎，無錯，哎呀，條件咩無錯，錯吧？ Seru amat. 啊，你係看到有人無啦，行下咧下。啊，有人無，哪个，有人無？誒，狗吠喔，本本這邊都狗。 真來咧，真來咧，到狗喔，有到哪，到狗喔。 擺都狗个啦。 有Cece Linda恁就是愛，你有Cece Linda。 啊，講下無？啊，有人無？啊。該這就真係無。 啊，有人啊，來坐下來。 哎，老闆哪，哎，permisi ya無。 哎，無哪，哎，無哪。你無事，你無講，你講个應該坐下來食啦，个應該食。 感恩，感恩，Cece Linda。你permisi ya無。你無事先啦下？ 有順歸頭去啊，你知啊，該Cece Linda講，也順歸頭去啊，所辦差毋多。 來囉，來囉，來囉，來。 囉囉囉！𠊎都陪你婆，𠊎都你水沙咧，撞人你，aman，aman。 討食水先，討食水先。 啊，討水先。 這個暗个地方，𠊎 啊，暗了，恁講，一行公路啊。 毋會叫就得啊，好人个壞人佢知。 Halo Kak.Orang mana? Orang mana? Orang sini lah. Orang sini. Saya bisa numpang cas handphone kah? Saya numpang cas handphone. Saya jalan ke Indo gitu. 𠊎下星期啊，問你到問你阿妹你呢？Sorry，哪个你本事啊。 Gimana? Mau balik ke Indo. Jalan kaki, jalan kaki. Balik Indo. Iya. Saya kan orang Indo. Siapa yang Indo ya? Takut. Ya, bantulah Pak, bantulah Pak, dia mau cas HP Pak. 𠊎今暗晡，𠊎今暗晡，𠊎jalan。 討食水，先討食水。 啊，食水啊，食水啊，食水啊， 哇，哇，就來，就來，就 來。啊，食水啊，食水啊，食水。